Yelivision TV wii fɛbɛ, Yelivision TV ɲɛ fɛbɛ, ma yi shaari niɲaa canvɔnɔ na. Shin ma shin bwa ta wu na ɲɛ tiara tiara, ma fungɔ na yi puna niɲaa ma jo yi kene. Kilɛ wu tɛgɛ, Kilɛ wu cenen karagi ɲɔ. Yi cunporo Adama Kurubali na ma jisi mpa juna ye Yelivision TV mɛgɛ na niɲaa na bi yi ki 12 wogo canpii 27 wu ni, yee 2025 na, kira bɛ sumpinki yinki na. Ma fu kan yi pun nga, Bamusa Ture weri na nanja yu. Nge wu na an keŋɛ na ke weri ɲa ma ki kan weri na, na ma yu pa ni jate na. Ma yu pa nu Samake. Ma fu kan yi puna niɲaa ɲaga na. Ma jo cunporo ko ba ni jubɛ wu sin pa pira ta. Wa pira ta di nun toro na ye kini tengani shekro, ande wa ta ti bi ni funge ke ma yee taga yi ni yagana. Ma fungɔ yi puna, ma jo ma no Sukuna ni mɛ ka jini pu ma jo cɛ fu mugu ke, ma yu pa ni kapel kuron na, na san mo bi mu shuun ni, ande canvuni ninkin ni yɛ ni, ma jo ma canyini foro, wiiri teni wu kɔni ɲɛ. Nga canyini lige la foro wo soko yi bɛ pa jule canyini ninkin wa fora ni. Ne la yu pɔn pa ninke ma jo Sukuna ya wiera siya ni. Suma nga bɛgili, ma jo nɔri, masaku, ma yu pa ni pomme de terre, ma yu pa ni yiragi, yayi ma seni, kuru ko na ma fugi yake. Yin ɲɛ kurungi mɛgɛ ɲɛ nɔri shɛnri, nga fugi shin wa mu ɲɛ ku ma kiri mɛgɛ leŋɛ na nɔri. Mu ye ce ye puni ɲɛ shɛnri ta. Ma fungɔ na yi puni na. Le puni kantugo, ma kam ciapi. Ma no Sukuna. Ma hasa yiragi nintaage ki ni mpiragi, ma yu pa ni masakuŋi kuruwaŋi nagi shira shi ɛni campagne puni mu ji na ntɔn fiige. Soko caagi mu karaŋi kiri ma si si piri ma si ke ntɔn fiigi. Wo jo Kilɛ ba caŋi pɛrɛ mpi tan. Kilɛ ku tan ma pi ba mu ɲa ntɔn yɛ mɛ, nga Kilɛ bɛ pi sere mi. Ya wa we fu kan cinpii bɛ puni nga. Le turungo ni ɲɔ na, muugi mu shiri ma mpii. Ma shɛ Kampo kule muugi na faa ni sele. Na wa mu faa fii puni shaari. Ma jo pi ɲaali muugi tongi sha pe sele. Shimi bi na wu. Ki yu a mu ma wu isai. Yiri mu ma no jakan ya tora, i muri yenko, Kilɛ wa le nepi. Cii mɔnɔ, mu a pi na faa, na vi ma mu ishɔ na ma sa shi yu a wu ma no ba si pɛrɛ. Nga wu ba ya pe ce ma jo mu yuwa, wo shi ɲa shi tirizi shi wu, ma jo shi tɔnɔ wu na. Niɲaa, ma no Sukuna mu yuwa shi ya ni campagne puna yenko. Lera ɲɔ ka yere, na se sincima faa ya ja. A le turungo ni ɲɔ na cinpii bi ni yɛ wa tan ɲaga kini shinkan na. Lere ɲɛ ba mu ɲa ma yo ten na ma pa ten taran ne cibi torni. Ne la yo pa wu kini ɲuŋfɔɔ général d'armée Assimi Goïta, wora nampombo wi bi bɛ. Nampombo wu ni cinga pi général d'armée Abdourahamane Tchiani ma yiri Niger, ma tani na wu kiragi tara wu kari na na pu ma pi AES, na ke ɲɛ cincin a ta faga kiragi. Wu kana bo ɲɛ cincin a ta faga kiragi mi. Nga cincin a ta faga kiragi wo ɲɔmɛɛ ninki na, na kari yu, ma yu karigi shi mu ɲa yu bɔn pa, fande bi karagi, ma yo pa kampiyagi ciankanagi karagi na, na karagi shi bɛrɛ, na kayaga na kacɛngi na, ni kuyi na sheji, ma yo pa tɛn tara wu wira pi capitaine Ibrahim Traoré, Burkina Faso woro kini ɲuŋfɔɔ, na wu shɛn fɔɔ ma Burkina Faso pi wa dɔ kini. Ma tani na AES sinkam ku ni, ne la yo pa Abdourahamane Tchiani wira pa tɛngi ke, wira nampɔnti pi, puru bɛ ma ɲɔ sili, ma nɔ shɛ nampɔnti ta ta nɔ pi wana ni Koulouba palaŋi, puru shɛ wa tani jo na wu yerege, ya tin ya buɔn, ma wu mi bi tirige ye ɲɛ puna pi, ma yo pa, ma jo ma wu ci, ma jo wu ɲɛ wu na ta yerege mu a ya wu kini ti na, Assimi Goïta wa yere ɲɛ pi. Le tun ko ni ɲɔ na tentara wi, ne la yo pa Burkina wo kini ɲuŋfɔɔ mpa na capitaine Ibrahim Traoré wora tan tirigi na ki ɲanage, kini ɲuŋfɔɔ wu ya Assimi Goïta sa wuru bɛ, wuru mbeŋ funge, a pu mu taari wana ni aéroport Modibo Keïta Sénou, Kiri ngena, nela yɔpa télévision AES ke, ba sa weri nyɔ mɔgɔrɔ pi, ma yirani, man tron nela yɔpa BID, banque, nap ma pi kampiaga muni, nap ma pi na Banque Centrale d'Investissement et de Développement, BCID, ma AES, ma tan na kere kampiaga muni tiaga, pa ke nyɔ mɔgɔrɔ mɔ pi. Mani karni be, ma she she benge, ma sa ntena jo, nel nye pu karake, nel nye shengana ke, ma ye pi. Le funge tentara, sing nya yere sin tera pi, Assimi Goïta che, ya koke, Général Assimi Goïta re, a sing kumoni, ma le mɔgɔ, ma che Ibrahim Traoré na le funge, ma kan kan le utie, ne mulisi, nche ma ju, kuno a kan wura, wura wa sina karage, mɔ kinye kuro, kuro Assimi yeni rafa, de yeni funge, ma yo ni mina ma no, fo ma sa ye ken Ibrahim, Capitaine Ibrahim Traoré, Burkina Faso kini nyun fo ma sira sina karage. Era piani kan kuro ka kuro mɔgɔrɔ wana ni se se benge na, bon, oui. Ma tani na, ji pa pike, nyɔ bon she ji na. Ibrahim Traoré wura tani jubu joge, wura le tue ma jo, ta yerege kuro, nele sin pike, ya sin che kuro, u ta yerege nyɛ mu nyɛ mɔge, u si cheni nyɛ dilu, kare si, nampe ya kat ka mpi fo mom joma ya popi tena de, mpi fi sin kar nyana, pe sin kare, mpi fi sin chunga, pe sin chunga, nampe ya fo mom fi ma nampe ya, mama ta yerege che, mpi mu nyɛ u kiri nyun fe bi, kena pe nyɛ yere pe ta yere mi, ma nyon no per mpi punna. Le AES win tron koni wana. Chimpi bi nela yo pa Biennale artistique culturelle, Malingi. Ye na mpi Tombouctou. E nyongora piti bi tron mo. Ma tani na le e funke, u kini nyun fo nge ntana, Premier Ministre nga wura sa ti nyun bon pi, e funke na we nye Général Abdoulaye Maïga, Général de corps d'armée Abdoulaye Maïga, wura te nyun mɔgɔrɔ pi. Nga nye Tombouctou sinye junkana, la che ma ju kini nyun fo ya banga Général Assimi Goïta wura ya u nyene, nimpanga, ma Biennale nga te koni ju. Biennale nga ya ti ma bu kara ka ye ma yu ke, ye nimpla ni nya nimpla she kara ya se kwa. Le funke, nimpanga, mpi pa ka jampe pire, ye sin ta si pibi nyona, di karage ku. Ye karage ku ngun tiare, a pali che ma ju kini nyun fo nga ya u nyene, u Kilɛ nyare, i ntampi. Le kantugo plaga, u puna li nye na jabu ni, nela yo pa ma ju CAN ni ke, le nye la chini mi sipyii wara kira ye sha wa, ma ju yeshuun ma yeshuun ma ballon nge mo wa pi u pina CAN ni ke, we na mpini nye Maroc. We Maroc nge na Maling, ma yo pa ni Zambie, ma yo pa ni Comores, kere si tiare pe ni ya kurunge. Maroc nge, si pi mem jo jatanga Maroc ne Maling a no wo kurunge. Nga yani Maling na Maroc u wa ke, Maling na Zambia pia wa. Ira pi wa ya jawa na me. Le kantugo, nela yo pa ta pla, Wali nye, Maroc shi bi pere yire, ma ballon wa le wuna. Te chini. Te shon wuna, u shimi mo yiri ma le fon to. A ben pi ninki ninki. E ninki ninki fu ke, Malinga u ye tie ma jo, weri nye kantugo shimi, ballon wa pi ye po. Po mo pi ye po ke, bem je ata yera nye, ballon den kwa mo. Wen ko fu ke la pi ke, Malinga wa ja. Mali pi nyana, Malinga a pi ka jambu kere. Nga nim pa bina, Malinga na Comores pere ya fu bi yeta. Yera bampi, u zimpa yeta yi ningi ana. Ninki ninki wa pina u tie ma ta yi ningi ana, Yeli Vision TV mɛgɛ na na Korofina Nord ke. Ni ya na fi yingi kena shon wo, ye champi be nya na ba shon wuna, la la be nena, ni ya ye chewe nye Fama siri. Chi ngarba, oro wa turu chi ten taro nye na ma. Tim ninki wa pi, ye chumporo Adama Coulibaly na maje, oro na pi jubu chubuna, Bamoussa Touré, oro na pi na nanja yu, maki kani, na teni, ma yu apani nu sama ke, per punu mu na na kara bɛgɛlɛ. U fu nye ina Kilɛ u te amu la nye kini nyo, Kilɛ u li nyo na, ma amu la nye kini ke, Kilɛ u li tama kantugo, Kilɛ u nye shebe kan, Kilɛ u sho u zampe mina, Kilɛ u kini nya nyinge. Yeni nu foni, le nan pegre, sisan ye sampia, tare se tiara wuni, u jile, le funke, Kilɛ le tie wuna, chambi tina ya be dingna, di pange, le ra u ya u ta, chambi tini, le funke timbi bi, u Kilɛ nyara, Kilɛ tie wuna, Kilɛ be woni na we simpe, peren janvier Kilɛ ba, u be ni kina, Kilɛ ni kini nyanyi, u fu nya ina, Yeli Vision TV mɛgɛ na.